Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu aléikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja buidbar, Agost macór 11 tarik, 2021. Dec bidec tibir zedún sóinna Rohingya báiyain bóinain asón beggúnoré dec bidec tibir torfóttu salam ar istekbal. Dec bidecór tazatorín hóbor loiyóre onorar sámne así aññí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Aijjar hóboror húlasa. Ukiyar Lambacía Rohingya kempor cótadi gair kanuni duan ólore báñgi félaiyé. Bana giyé dé, inore báñgi diyé buli zana giyé. Bárotor Loksobár moidde Wozarate Dakélar torfóttu hoó giyé dé, fura decór moidde NRCr honó faisala luwa no za, sirif Rohingya ólore sinno gorá zar, hon honnót asé, Rohingya ólore foriso gorá zar buli hoiyé. Talebane Pulkhameri ar Farar fore Badakhshan hodé zaga yíanor uore konthról hásil goijjé buli hoiyé. Amerikar fóuji neelizonor uore Afganistanottu Amerikar honó afsús nái buli hoiyé Amerikar President Joe Biden. Hóboror tafsil. Goto háliya Agost macór 10 tarikor din, yáni cómbar din, Ukiyar Rohingya kempor moidde endilla fulic ólor obizan solaiyóre Lambacía elakar rastar duni saide zedún gair kanuni toror uore gór ól bandá giyé, zínor zaga tola kereya estaniyo manúic óle lor. Eibábe estaniyo manúic óle tola kereya diyóre, zagar kereya diyóre Rohingya ólore gór ól ba endilla duan ól banaiyóre dirgódin lóti manúicor solasolor osubida ófan bebosta gorí diyé buli hoiyé. Ziyánor duara manúicor solasolor osubida ór ar rastar moidde zam ói zagói. Endilla gair kanuni estafana ólore duan fat endilla gór ólore tuli dibolla buli hoiyóre kempor moidde zimmadari goré dé endilla fulic ól ar nirbahi mejistret ól ek sáte zaiyóre obizan solaiyóre endilla gair kanuni torikar uore bana giyé dé gór ól duan ólore báñgi diyé buli hoó giyé. Goto háliya cómbar din Bárotor parlamentor moidde borsati mousumor session ziba parlamentor session soler, íbar douranor moidde ekbar fura Bárotor moidde NRCr befare hotábattáre uiththé dé éçe parlamentor moidde juab dito zaiyóre Wozarate Dakélar torfóttu markazi wozire mamlakat baraye dakela Nityanand Raye e hotá hoiyé dé, foriskar gorí hoiyé dé ki, fura decór moidde NRCr honó mosala faisala fura decór moidde muluk dec bóror moidde endilla honó faisala luwa no za. Há, age lóti NRCr mosala ziyán asé, yían Bárotor honó hissár moidde, kissú no kissú hissár moidde hámicá solat asé. Kintu fura decór moidde endilla honó ekkán faisala luwa no za. Há, fura decór moidde endilla ekkán karwai gorá zar buli hoiyé, ziyánor duara Rohingya ólor foriso gorá za. Kiyólla, Nityanand Rayor hotá mutabek, Rohingya óde íba hókumote, Indian hókumote nizor hókumotolla buli, decór salamotilla buli hótara buijjé. Ar Rohingya ól din bodin gair kanuni haz ólor moidde ba jurum ólor moidde mubtala ór buli hoó giyé. Ziyánor duara decór faisala, decór sorkare endilla faisala loiyé dé, fura decór moidde Rohingya ólor hon hoçé asé endilla tadaruki goríyore tarár ekkán foriso nelon. Taráre decór moiddé ferot dibolla buli toiyari soler buli, yáni Rohingya refuji ólore Bormar moiddé ferot dibolla buli kanuni torikar uore toiyari ó luwa zar buli hoó giyé. Kintu Supreme Court or moiddé ítarar ekkán arzi ehóno dayer goijjá asé, ziyánor duara, ziyánor moiddé e hotár mang gorá giyé, mutalaba gorá giyé, Rohingya ólore decór moiddé Bormar hálot cúndor óibar ag foijjonto háwala gorá nozouk. E hotálla buli yián decór adalot, yáni Supreme Court or nigeranir moiddé asé, etolla Supreme Court or honó ekkán fáisala aibar ag foijjonto honó ekkán taráre decór háwala gorónor ekdam luwa nozaibóu ba ebar e befare honó hotá hoó nozaibóu buli hoiyé. Afganistánor moiddé Afgán Taleban ólor dawa mutabek, ítara uttoror edde fugor suba Badakhshanor Darul Khelafat, yáni rajdháni Faizabad ziyán asé, yíanor uore furafuri kontrol hásil goijjé buli hoiyé. Talebanor zodi dawa sóiyi ó, tóile yián sabit óibo de ki, e haftar moiddé, ek haftar moiddé ítara ze ze cóor ólor moiddé kontrol hásil goijjé, kobza hásil goijjé, e Faizabad hoó de yián no nombor or cóor óibo. Tahám Afgán sikiuriti fouj ólor torfóttu hoó giyé de fezai hamla edde la nisor hámla salaiyóre fura decór moiddé bibinno hissár moiddé Talebanor dorzon, yáni cótacóti manúic ól, askariyot poson ól mari diya giyé, mujahidin ólore mari diya giyé. Yar age Talebane subaye Samangam hóde zaga yíanor rajdháni Ebek or uore kobza goijjé. Samangamor naibe govornor Sifatullah Samangamiye hoiyé de, BBC re hoiyé de riport mutabek, subar Darul Khilafa ziyán asé, Darul Hukumot Ebek ziyán asé, rajdháni, yíanor uore Talebanor kobza óigiyoi buli hoiyé. BBC r Junub Eciyar editoror hotá mutabek, uttor edde foccímor Afganistánor elaka Faizabador zedún rehaici manúic ól asé, ítara céher sáriyóre boro boro imarot ólor moiddé fana lor buli hoiyé. Mongolbar din Talebanor sobse boro kamiyabi hoiyóre tosowor gorá za de, zinis Kabulottu tokriban 200 kilomitar dure, 200 kilomitar uttore Fulhomiri hóde ekkán boro kabile zikir céheror uore kobza jomaiyé. E somosto karwai osomot or decór moiddé Amerikar nigeranir moiddé Amerikaye Taleban edde Afganistánor numayinda ólore Dohar moiddé muzakerator dailokor tibilor uore anibolla kucíc gorér. E douranor moiddé Amerikar sodor Joe Bidene aró boyan diyé de ki, Afganistánottu Amerikar fouji ól neelonor uore Amerikar honó afsus nái. Kiyólla buli hoitó gile Afganistánor defa goron, Afganistánore sómolon yián Afgan foujor zimmadari, Amerikar no. Oinno saide e hotá zana giyé de ki Amerikar hususi numayinda ziba asé, Afganistán olla Zalmay Khalilzad Mongolbar din Kotoror moiddé foóñsce, zeçé Amerika, Afgan Talebanor numayindar sáte ibar mulakat óibo buli zana giyé. Amerikar sodor Joe Bidene nizor boyanor moiddé aró yián hoiyé de, Amerikar Afganistánor moiddé fouji micon aiyédde Agos macor 31 tarík foijjonto mukammol céc ói zaiboi. Yáni Afganistánottu 31 Agostor moiddé Amerikar fouj furafuri neeli zaiboi. Yar fore Afganistánor awamor zimmadari de nizor mulukor mustakbalore fáisala goron, nizor mulukore sómolon. Amerika yián nosá de ki ainda aruggúa nosolore, aiyédde 20 bosórolla hoiyóre, eggúa zuddór moiddé théli don nan nosá.